Kal lwen wo nuh sin mwet nuh kwewa. Nga fah srihke ngan tahfwelah na riti luhk ke Bible uh. Nga sulaclah Mark 13 fuhs 32 nuh ke 37 ngan kuh in riti ke lwen se mihsenge. Mark 32 fuhs, sislah koluk, Mark 13 fuhs 32 nuh ke 37. Sramsramkihn ke wacngihn mwet etuh lwen se kuh ao se. Wacngihn mwet etuh lwen se kuh ao se. Nga riti lah ke kahs lasr uh, kahs Kosrae, na nga riti lah nuh ke kahs English uh, ma na in kuh in, ngan riti lah nuh ke kahs paclahng uh. Na fah nga ahkuhtweyac srihsrihk ma nga etuh ke ma nga suk ke mwe riti se inge uh. Nga riti lah oacna, 32 nuh ke 37, fahk ohinge: Tuhsruhktuh, wacngihn sie mwet etuh ke lwen se kuh ke ao se, tiac lihpufacn inkuhsrao kuh Wen, a Pahpah muhkwena etuh. Kowos liye kowos yang ac tuhpan, tuh kowos in tiac etuh ke pacl se ac sikyak. Ac fah oacna ke sie mwet ac som liki facl sel ac fihliyac mwet kuhlwacnsap lal in karihngihn ma lal. El sang orekma kuhnacn kais sie, ac el fahk pac nuh sin mwet liyacacng muhtuhnoa in arulacna taran. Ke ma inge, kowos in arulacna taran, mweyen kowos tiac etuh lah piac pacl se leum luhn lohm uh ac fohlohkoh, sahp ke ekuh, kuh ke infulwen fong, kuh ke tacfuhn lutu, kuh ke lututacng, ke faht uh takwack. El fin sa tuhkuh, tiac wo elan konwe kowos yak tuh kowos mutul. Ma nga fahk nuh suwos uh, nga fahk nuh sin mwet nuh kwewa, taran ac sano. Na ke kahs paclahng an, nga riti lah na oacna inge, na fah nga ahkuhtweyac ke kahs lasr uh. But about that day or hour no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Be on guard, be alert. You do not know when that time will come. It's like a man going away. He leaves his house and puts his servants in charge, each with their assigned task, and tell the one at the door to keep watch. Therefore, keep watch, because you do not know when the owner of the house will come back, whether in the evening or at midnight, or when the rooster crows or at dawn. If he comes suddenly, do not let him find you sleeping. What I say to you, I say to everyone. Watch. Ac sifilpacna sang kuloh, kaksakihn God ke moul lasr. Kuht fahsruh ma nuh kwewa wona ke muhtwacngwacsr, fahsruh nuh ke pacl se inge. Nga luhlahlfongi lah kuht kahlwem ke mwe riti se inge. Sramsramkihn, tuhkuh in sifilpacna ahkacsmakihnye kuht. Ke kuht lohng kahs uh, tuhkuh in sifilpacna ahkacsmakihnye kuht. Oasr pac ke mwe riti se pacna inge ahkuhtweyac kuh sramsram ke, oasr pac ke Matthew 24, fuhs 36 nuh ke 44. Kowos fin kuh in riti, el ahkuhtweyac pac ke. Tuhsruhktuh mwe riti se inge nga luhngse, ac el kwacna, ke kuht riti uh, el ahkacsmakihnye kuht ke moul lasr fin facluh. Pwacyena lah kuht isuslac, kuht lohng na emet me na pacl uh ac apkuhran pacl uh ke kuht srihkyak uh. Tuhsruhktuh moul lasr uh pa fototo. Oasr mwet wiyacsr kuht etuh, finne srihk liki kuht, elos tuhkuh, elos wacngihnlac. Kuhtuh mwet wiyacsr inge tuhkuh, elos wacngihnlac pac. Finne mwet mahtuh lasr inge, elos lohng pac kahs se inge, pacl uh apkuhran me. Ke elos mahtuh, elos wacngihnlac. Ahkkahlwemye, lwelah kuht in esam ke mwe riti se inge kuht in etuh lah kuht in suk God in pacl nuh kwewa in moul lasr. Suk ma luhngse luhn God. Suk lah meac kuht ac oruh ke kuht muhta fin facluh. Lwelah kuht in tiac lohsrlah. Lwelah kuht in tiac lohsrlah ke ma kena luhn facluh, ma luhngse luhn ikwac. Kain in ma nuh kwewa ma Satan el puruk insiyacsr, elan kuh in eis kuhtlac kuht in kuh in muhlkuhnlah ma luhngse luhn God. Lwelah kuht in esamyacna lah oasr sahflah se lasr ke moul lasr uh, ac oasr lwen in nuhnuhnkuh se lasr mwet nuh kwewa. Ahkkahlwemye ke mwe riti uh, lwelah kuht in tiac pahtlac. Lwelah elan tiac tuhkuh tuh kuht mutul. Ke nga eis kalmacn acn se inge uh, ke nga suk uh, elan tiac tuhkuh tuh kuht lohsrlah ke ma luhngse luhn facluh. Nuhnkuh lah lwen se ingacn kom fin, nuhnkuh nuh sum, kom fin mwet luhngse, wewelah in oruh ma luhngse lom sifacna, eis mwe kena luhn ikom, masroi, eis mwe kena luhn facluh, luhngse ma luhngse luhn facluh. Kain in ma nuh kwewa ma sensenkackihnyuck kuht in tiac oruh ingacn. Kom fin oruh ingacn, sahflah, sahflah pacl uh, kuh sahflah moul lom an. Nga luhlahlfongi lah kom ac sruhnga acn kom ac oasr we an. Suc kuht nuh kwewa etuh lah kuht fin tiac ahkos ma luhngse luhn God, kuht ac fah suwohs nuh yurin Setuhn, ke srihpen kuht orekma nuh ke ma luhn Setuhn, kuht luhngse ma luhn Setuhn. Nga luhngse mwe riti uh, finsrak in kuh in lutiyuc kom lah kuh suc uh tuhkuh in ahkacsmakihnye kuht, kuht in tiacna lohsrlah ke ma luhngse luhn facluh. Kuht in arulacna taran. Arulacna taran. Ahkkahlwemye ke fuhs 34 uh kapihn arulacna taran. Kowos in arulacna taran mweyen kowos tiac etuh lah piac pacl se Leum luhn lohm uh ac fohlohk uh. Lwelah kuht in eis mwe lutlut se inge in sifilpacna ahkacsmakihnye kuht. Nga tiac wo, kom tiac wo, wacngihn mwet perfect. Tuhsruhktuh kuht nohfohn na kuht srihke moul lasr uh, kuht tuhkuh nuh fin facluh. Ma luhn God pa facluh. God pa oraclah facluh. Tuhsruhktuh Setuhn el oasr facluh in kuh in eislah, eislah mwet inge elos in kuh in lohsrlah ac weluhl. Pwacnwacng lwelah kuht in arulacna taran, arulacna esamwack. Eis tuh riti Bible uh kuht in etuh lah piac ma Leum God El luhngse kuht in fahsr kac, piac ma El sruhnga kuht in muhta kac. Nga luhngse sang kuloh kaksakihn God. Lwelah kuht in esamwacklah ke moul lasr uh. Wacngihn mwet perfect. Wacngihn, kuht in esamlah, wacngihn mwet perfect. Tuhsruhktuh kuht nohfohn na srihke. Ac lwelah kuht in tiac muhtana ke ma luhngse luhn facluh, kuht in esamwacklah. Kuht in tiac pahtlac, oacna ke fahk inge, taran ac sano. Kuht in tiac oacna, kuht in tiac pahtlac. Ke pacl se muh misac tuhkuh nuh sesr uh tuh na kuht soenna ahkolah. Or wacngihn sahflah moul lasr fin facluh. Kuh ke pacl se muh Leum El sikme an, kuht muhta facluh soenna ahkolah. Nga luhngse kom, pwacnwacng nga kena tiac kalmac pa nga mwet wowo se. Nga kena ke nga riti uh nga luhngse pac share, ngan kuh in ahkuhtweyac ke ma nga etuh kac uh. Kuh kom fin riti sifacna ma inge kom ac etuh lah meac kihsen mwe rit se inge. Ac ke kuht nuh kwewa in sifacna compare ke moul lasr uh, ahkacsmakihnye kuht ke ma kuht oruh fin facl se inge, etuh lah moul lasr uh ac sahflah, moul se inge ac sahflah, ac lwen in nuhnuhnkuh se luhk kom ac tuhkuh sie pacl. Lwelah kuht in oruh ma kunacsr, orekma lasr uh, esamwack, etuh lah oasr lwen se muh God El ac fah nuhnuhnkuh ma nuh kwewa ma kuht orwaclah fin facluh se inge. Lwelah kuht in liye Bible uh, liye lah meac wo, meac koluk, kuht in kuh pac in luti nuh sin tuhlihk nahtuhsr uh. Kuht in muhta facluh, pacl se pahk God El pahngon kuht, oasr yurin tuhlihk nahtuhsr uh, elos in kuh in etuh lah piac ma wo elos in kuh in fahsr kac, elos in kuh in sensenkihn. Elos in kuh in oacyacpac tahfweacng nuh sin tuhlihk nahtuhlos an, in muh tiac wacngihnlac wo se inge. Nga kuloh kaksakihn God ke moul luhk. Nga finsrak ahkuhtweyac srihsrihk luhk uh in tiac ahkfohsye komyak, a in kuh in kahsre kom pac. Ke nga riti uh, pa inge ma nga eislah ke kuh sahk ke Mark 32 verses, Mark 13, fuhs 32 nuh ke 37. Pa inge ahkuhtweyac fototo luhk uh ke rit se inge. Nga kuloh kaksakihn God ke moul luhk ac moul lasr nuh kwewa.